Xíimbalo'on way yóok'ol kaab, jok'éen jawil, yaan to'on meyaj, yaan to'on muuk', yaan u páajtal. Yéetel yaan k ch'a'ajo'oltik le tsikbal ma' sáam tin wa'alaj te'ex yaan k beetik. Bueno, ba'ax túun ku yúuchul way Yucatán. Bey xan ku ya'alik Pedro Uc, ku ya'alik: In wóolal a ch'a'achi'itike'ex le ba'ax ku yúuchul ichil le kajnáalo'ob yaan Quintana Roo, yaan k ilik bix je'ex u yokolta'al u meyajo'ob yéetel u k'ajóolalilo'ob tu yo'olal le xuunan kaabo'. Beyo' le múuch' máako'ob tu ts'a'ajo'ob jump'éel mensaje jach sáasil, tene' kin wa'alik jump'éel ba'al k'a'abéet k ch'a'achi'itik tuláakal le máaxo'ob k tukultik to'on maayao'. ¿Máasa'? Ku ya'aliko'ob tu ts'ook, ku ya'alik: Las comunidades mayas de la península de Yucatán, organizadas en Asamblea de Defensores del Territorio Maya Múuch' Xíinbal, denunciamos este robo, este despojo de extranjeros coludidos con las instituciones de nuestro país. La han hecho con las semillas, ahora lo hacen con las abejas meliponas y con nuestro territorio. Ku ya'aliko'ob túun: Les mandamos un mensaje, no se los vamos a permitir. Caminaremos lo necesario para defender lo que por derecho histórico nos corresponde. U k'áat u ya'al túune', wa ma' to'on máak kanáantik le ba'ax ti'al to'one', jump'íit, jump'íit yaan u p'áatal mina'an to'on mixba'al. Bueno, ba'alo' beyo' táan u yúuchul, ba'ale', ba'ax táan u yúuchul yéetel le meliponao', tin wa'alaj tech a tsikbal. Bueno, le ba'ax ku yúuchul yéetel xuunan kaab te' Quintana Roo, jump'éel múuch' beeta'ab yéetel u jeel máako'ob, ma' kajnáalo'ob waye', mix Quintana Roo, leti'obe' ku taalo'ob tak Francia. Francia. Juntúul científico leti'e', taale' ka ti'ale' u béeytal u meyaj yéetel, bueno, paklan u béeytal u meyaj yéetel tuláakal maaya kaaje', máako'ob ku meyajtiko'ob xuunan kaab. Chéen ba'ale', tuláakal meyaj ku beetiko'obo', leti'obe' túun yiko'ob, bey úuchik in wa'alik tech ma' sáamo', yáaxil u taalo'obe', bey turistao'obe', chéen ba'ale' be'ooráa' leti'obe' bey yano'ob, tu máanso'ob segunda etapa, tumen tu biso'ob tuláakal le tuukul yéetel le meyaj ku beetik tuláakal le máako'ob ku meyajtiko'ob xuunan kaabo', túun bin u kaambalo'ob, túun bin u yiko'ob bix u meyajta'al, bey xan tuláakal le ba'alo'ob ku béeytal u beeta'al yéetel le kaab ku jo'osa'alo'. Leti' túune' ka tu bisaj, ka tu p'ate' bey leti' láaj tu xak'altaj ti'al u yilik ba'ax ti'al ku servir. Bueno, le meyaj táan u yúuchul waye', tumen le ba'ax ku beetik ichil u página ti' internet ku ya'alik, tuláakal ku jóok'ol, ku chíikpajal bey jump'éel uts meyaj, bey jump'éel ma'alob meyaj, tumen túun kaláantik, ku ya'alik ma', túun kaláantik yéetel túun yilik u ch'a'achi'ita'al le meyajo' ti'al ma' u sa'atal le úuch k'ajóolalo'ob yo'olal bix u kaláanta'al kaab. Yéetel lelo' je'ex ku beetiko'ob ya'abach múuch'kabilo'ob meyaj le ku ya'ala'al ich káastlan t'aan AC, asociaciones civileso', pues ku yéensik taak'in ti' jejeláas organismoso', jala'achil, Yéetel ya'ab tu'ux ku yéensik taak'in tumen ku ya'alik túun beetik le uts meyaja' ti'al u kaláanta'al jump'éel k'ajóolal ti' jump'éel máasewal kaaj, tak te'elo' bey mix jump'éel ba'al k'aas yaan. Chéen ba'ale' yaan jump'éel ju'unil le máaxo'ob túun meyajo'obe' yéetel le múuch'kabil meyaj jo'olinta'al tumen le máaka', k'a'abéet u ts'íibtiko'ob bey jump'éel contrato. Ba'ax táan u yúuchul yéetel lelo', le meyaj túun beetko'ob, le meyajo', le máako'ob ku meyajo'ob le kaabe', ku máansiko'ob ti' yuumilech ti' jump'éel k'ajóolal ka máan a beetkaba empleado tumen ka ts'íibtik jump'éel contrato. Lelo' jump'éel meyaj úuch káajik, ya'ab ja'ab u pachi', le tin na'atik ti' le ba'ax tin xokaj, le ba'ax táan ch'a'ik tuláakal le informaciono' ti' jump'éel página u k'aaba'e' infoliteras.com, chéen ba'ale' ya'ab tu'ux ts'o'ok u jóok'ol, míin jump'éel, ajá, jump'éel artículo jóok' ti' u múuch'kabil Múuch' Xíimbal, leti'ob tu ts'íibto'ob yéetel tu túuxto'ob ti' ya'ab medios de comunicación, ¿no? Bey túun k'ajóolta'ab ba'ax chéen u yúuchul, leti'ob ku ya'aliko'ob túune' le máak je'ela' ku taal, taalil yéetel tu kanaj bix unaj u beeta'al le meyajo' yéetel kaabo'. Bueno, pero ma' ku p'áatal te'elo' tumen leti'e' u k'áat ts'íibta'ak jump'éel ju'unil tu'ux ku ya'alik lela', u'uye'ex. Way mina'an máax u k'áat u meyaj. En caso de que las comunidades mayas no firmen de común acuerdo este proyecto, le proyecto, ya está, le kaabo', Biomar AC amenaza con adueñarse de la genética de la melipona beecheii y de las propiedades de su miel. Ba'axten? Tumen ku ya'alik jump'éel xóot' ti' le convenio ku ya'alik, en caso de no desarrollarse el protocolo de Nagoya, ma' sáamal tak tsikbalti'ob, o sea, el protocolo de Nagoya, le je'elo' jump'éel bey mok t'aan ts'íibta'ab tumen ya'ab noj lu'umilo'ob, tu'ux ku ya'alik u páajtal u ch'a'abal le k'ajóolal ti' le máasewal kaajo'ob ti'al u ko'onol. Le protocolo de Nagoya bey jump'éel arma de doble filo tumen jóok' bey ti'al u kaláanta'al le k'ajóolal le máasewal kaajo'obo', chéen ba'ale' ku je'ik u beejil ti'al u páajtal u ko'onol. Le protocolo de Nagoya túun ku ya'alik le máax u k'áat u meyajtik le k'ajóolal, tumen le k'ajóolal ti'al tuláakal yóok'ol kaab, ku ya'alik le protocolo de Nagoya, k'a'abéet a mokt'antik yéetel le kaajo'. K'a'abéet a ch'a'ik a ba'ax de acuerdo ti'al u páajtale', ku ya'alik. Chéen ba'ale' yaan máako'ob ku taal, ku yilik, ku bin tu kaajal je'ex ka wa'aliko' yéetel ku jo'op'ol u konik, ma' tu ch'a'achi'itik mix jump'éel mokt'aan yéetel le kaajo'. Máak je'ela' ku ya'alik: a, yaan in éejentik u protocolo de Nagoya, chéen ba'ale' yaan in ts'áaik túun jump'éel chan cláusula, le cláusula je'ela' ku ya'alik wa ma' tu yúuchul leti' le protocoloa' ichil le laboratorio franceso' yéetel le máasewal kaajo'ob mayao'ob ti' Tulume', ku ya'alik le ayik'alil ti' le kaabo' yéetel tuláakal le k'ajóolalo'ob yaan u p'áatal u ti'alintal tumen le empresa. Le empresa je'ela' yaan u yantal u páajtalil u ch'a'ik tuláakal le uts ba'alo'ob ku taal ti' u ti'alintik lelo'. Ku ya'alik ich kastláan, nika'aj in wa'alik: en caso de no desarrollarse el protocolo de Nagoya entre el laboratorio francés y las comunidades indígenas de la zona maya de Tulum, el recurso genético y los conocimientos tradicionales asociados a ella quedará a disponibilidad de la empresa, pudiéndola patentar y gozar de sus beneficios de manera exclusiva y sin la obligación de compartir con los guardianes del recurso biológico. Bix a wilik lelo'? Te'ex, ba'ax tu tuklike'ex yo'olal le piratería biocultural ku ya'ala'al? Kin wa'alik k'a'abéet payalt'antik Pedro Uc, máax jach u yojel ba'ax táan u yúuchul, ti'al uláak' nojbesaj ti'al u tsolik to'on tak tu'ux ku k'uchul tuláakal le noj talamilo'ob túun yúuchul ma' táan k ilik way tek lu'uma'.